مرحبا س ومدوكل نغ مس سليم لونيسي، أزول فلاك، مرحبا يسك. أزول مس عبد الرحمن، ثنميرث. مس سليم، لا نشفى ذي ثيكلت يعدان لا نكمل ثمسرثيث، ثمسرثيث لا نكمل هنت، نزرا 25 الحالات، الحالات اللي عدانت نزري هنت. يعني لو كان نقيم ديما، نقيم ذي القواعد ن هذه الحوايج، يعني ن توثلايث ن تمازيغث. ورعاذ نشني ذي تجرومت، إيه، القواعد، grammaire، س تمازيغث نقار اس تجرومت. إيه. ورعاذ ممش هنيذ آ مس عبد الرحمن، نشني ذي تجرومت ن تمازيغث. ورعاذ نقيم ذڨ حريش مي نقار، نيغ ذڨ مور مي نقار ثيراوالت. ثيراوالت c'est l'orthographe. ماني ذا هناد ثيراوالت، ذ ثيرا، ثيرا، ممش أنسن أناري، ممش أنسن إلوڨان ن تيرا ن تمازيغث. يال ثوثلايث نغ أك ثوثلايث تسعى إلوڨان نس، ثمازيغث عاد نتاث غرس إلوڨان نس. إلوڨان أيا زدين نغ شركن، سدوكلن ثانتاليوين ن تمازيغث س وماثا. محسوب اللهجات وكل مك لانت، يوما فلاسنت أذ ضفرنت إلوڨان أيا، ثيرسال أيا. ثيرسال أيا ن تيرا ن تمازيغث، ن توثلايث ن تمازيغث. أسا نعدا غر ثمسيرث تمزيانت، ثمسيرث تسهل، يسمى تفسيس ممش نقار نشني. خا ذ ثمسيرث يوعرن أم تمسرثيث، نغ ذ لانت تمسيرين ڨعدان وعرنت نزه. تسهل، يعني أتيلي تسهل باش أت رفذن يوذان وأت سنن. تسهل، تسهل، ور ثوعرش، ور ثوعرش. أسا أذ ناوي ف ثيغري ثيلمت، ف ثيغري ثيلمت نغ إلم، e. ما تشفيذ نغ ما تجمنذ آ مس عبد الرحمن، ذي تمسيرين يزرين. ثيمزوورا، ذي قد نتوثلاي ف وڨماي، ف l'alphabet، ف يسكيلن، نناد ثيغرا لانت أوكوز: أغرا a، إغري i، أوغرو u، سيدين أتيلي ثيغري ثيلمت. إيه، la voyelle neutre، إس قارن la voyelle neutre، ما لا نشفا. نتاث ذي يسم نس، ذڨ نامك نس، ذي يسم نس، ذي المعنى نس، ثيغري ثيلمت، محسوب la valeur نس zéro، la valeur نس يسمى تيلمت. بصح يلا ماني إ تتيلي، نتاف يت ذي ثيرا. ملمي ت نتاف، ماني ت نتاف، يسمى تاي تمسالت ڨلان نخس أت نزر ذي تمسيرث ن واسا. ثيغري ثيلمت. ثلا و ت نتافش. ذي توثلايث تيلي تباند. تبان ذي ثوثلايث. و ما يلا يسمى يقار اش حد لازم تطفذ ثوثلايث يذين، أتاريذ يت، سيدين أتاريذ يت تيفيار، ثيفيار يذين أهنت تبضيذ ذ اوالن، أوالن يذين أسن تخذمذ فلاسن l'analyse، أتافذ باللي إسكيلن لان أما تيرڨالين أما تيغرا، ثيرڨالين c'est des consonnes، ثيغرا c'est des voyelles. ما يلا نولاد غر ثيغرا أيا، يعني غر ثيغري أيا، يعني مي قارن ثيغري ثيلمت، يعني ثيغري ثيلمت، e، نزمر أت ناف ذڨ يسم، يمكن نزمر أت ناف ذڨ مياڨ، أت ناف ذڨ مرنو، أت ناف ذڨ ربيب، أت ناف ذي الأصناف ن واوالن وكل، ثڨايين وكل ن توثلايث. ذ اسكيل يتيلين ذڨ يسم، نزمر هناف ذڨ يسم. ذي ثمازيغث، إلم ور يتيلي شا ذي ثمزوورث نغ ذي ثزوارا ن يسم. أس يلا ذ ارطال. Même si c'est un emprunt، ذا هو، c'est un emprunt. أك ما يلا وا هت يسيوثلاين هيا. ها، أك ما يلا وا هت يسيوثلاين هيا، أك ما يلا تسليذ اس، يتبان باللي يلا ذي ثمزوورث، ذي ثزوارا ن واوال. بصح ما نولا غر ثيرا، ما ذي راه نركح غر ثيرا، نوغل غر ثيرا، ذايا ور ث نتاري شا. و يوما شا فلانغ أ ناري. لازم أ نكس. يعني ذي الكتيبث ن تنطقو مش ناف؟ ذڨ مذيا ڨلان زاثنغ ذاين، وشيغد سن يمذياثن، أكيني الماكلت. ما لا نقار أكيني الماكلت، الماكلت، تحسذ باللي يلا e. الماكلت، الماكلت. بصح ما يلا نركح غر ثيرا. e يذين، إلم يذين ڨلان نسنطق فيه، يتبان باللي يلا ذڨ سوسرو نغ ذي المنطق، ذي ثيرا ور ث نتاري شا. أ ناري l، m، a، k، e إلم، l، t. ذي ثمزوورث ن واوال، ذي يسم، ذي يسم ذ امازلاي، nom propre، أكيني مهاني، مهاني. مهاني، يلا ماني تسليذ e. مهاني تيلي تسمان س يعرابن، تسمان س يمازيغن، يلا يسمى partout، ذي ثمورث ن الدزاير يلا. بصح ذي راه أ ناري، مامك أ ناري؟ أ ناري M ذ اسكيل أمقران، سيدين h، a، n، i. تاي تيرا ڨصحان. لان وين يقارن، وين يسيوثلاين هيا، لخضر. الماكلت، الماكلت. أس ينين لخضر. Nezmer ad nini isnin xḍan, maɣef? Axaṭer isma d awal i gellan nezmer ad t-id-naf di tantaliwin tiyyaḍ. Mital lmakelt, lmakelt ɛad nezmer ad nuc fell-as awal. Ur nezmir ca ad t-nini à 100% d awal n taɛrabt. Xaṭer le verbe kel, kel, yella di tergit, yella di tmaziɣt s umata, anamek yesɛa, anamek yečč. Ama ad nwella ɣer akini lmeḥfel. Lmeḥfel, lmeḥfel. Ttinin-d d awal i gellan ɣer-s ilem di tmezwarut. Beṣṣeḥ ilem-idin ur t-nettari c. Ttinin-d ssamet. Akini ssamet. Llan i gellan senṭaqen akin essamet. Maca ilem-idin ur t-nettari ca. Ur yuma c fell-aneɣ a t-nari. Isma hayit d lḥala tamezwarut. Ttinin-d neqqar ibtiɛad, neqqar ibtiɛad. Mani ha tafeḍ awal, isma uciɣ-awen-d imedyaten berk, maca mani ha tafeḍ isem di tmaziɣt yettban belli ɣer-s ilem di tmezwarut, di tira ur t-nettari c. D lmuḥal ad yili di tmezwarut n wawal, di tmezwarut n yisem. Xaṭer ad naf lḥala tict mani yezmer ad yili. Ilem ɛad netta d awezɣi ad yili f ungaru n yisem di tmaziɣt. D awezɣi meɛna-s mustaḥil, impossible. D awezɣi neɣ d tawezɣi ad yili yisem, ad yili yilem f ungaru, di taggara n yisem di tmaziɣt. Ur yettili deg umezwaru, atan uciɣ-d amedya. Mumkin ur yettili deg umezwaru wala deg uneggaru, ama ur yettili deg umezwaru, ur yettili deg uneggaru n yisem. N yisem, ha? Xaṭer deg yimyagen nufa belli llant lḥalat. Uciɣ-d isem amedya Masensen. Masensen. Atan yettwari dihin zzat-neɣ. Llan i gellan zemren a t-arin s yilem di taggara. Beṣṣeḥ mi nwella ɣer tira iṣeḥḥan s tmaziɣt, ur t-nettari ca s yilem. Kif kif akini Aksel. Aksel, c'est le tigre. Yella mani yezmer ad yili d isem d amaẓlay, meḥsub d isem n lɛebd. D isem Kusayla yban meɛruf, Kusayla d tteɛrib n wawal Aksel. Aksel ɛad netta d ayt, llan i gellan zemren as-rnin e. Ad ɣilen, isma neɣ ad awin deg yixfawen-nsen tikti, l'idée n tira n tṛumit, n tefransist. Akini, ihi, tamaziɣt tettwari s isekkilen n tṛumit, isekkilen n latin, ilem yuma ad yili f ungaru. Ladɣa ma yella d awal d unti. Netta i tidet ala. Ur iṣeḥ ca, isma ur nezmir ca, liɣef ur yettili ca yilem di taggara n yisem di tmaziɣt. Hayit sent lḥalat i gellan, ilem yettili daxel n yisem di tmaziɣt. Yettili daxel, nezmer ad naf ma yella ɣer-s kraḍ n tergalin mseḍfarent. Kraḍ, kemm, rebɛa? Kraḍ isma tlata, tlata. Ma llant tlata n tergalin daxel n yisem-idin mseḍfarent, mseḍfarent, yuma fell-aneɣ ad tent-nebḍa. S matta? S yilem, s e. Maɣef? Axaṭer ilem nettari-t bac ad nekkes amseḍfer-idin. Amseḍfer n tergalin, lazem ad nekkes. S matta? S yilem. Uciɣ-d imedyaten d ayt, ur ẓriɣ ca ma zemren ad wellan ɣer tugna tamezwarut. Tay, neɣ, tay, tugna taneggarut. Tugna tis sent. Ma yella nqumen, neẓra la amezwarut, deuxième. Tamezwarut neɣ tis sent. Ad tafeḍ akini tameɣra. Tameɣra, kemm n tergalin i gellan di-s? Ta n yisem unti, nekkes-itt, ur tt-nḥesseb ca. Tella d ma, d ɣa, d ṛa. Ma, d ɣa, d ṛa. D ayt, yuma fell-aneɣ ad nari ilem jar-asent. Mani nettari ilem jar-asent? Ad t-nari jar hamezwarut d tis sent. Tam, e, ɣra. Tam, ɣra. Hatay nufa-d belli ɣer-s tlata n tsawalin. Tam, ɣra. Tam, ɣra. Tlata n tergalin. Neɣ jar n tis sent, tis tlata? Yezmer ad yili jar tis sent, tis tlata, ma yella wawal d ameqqran. Ujar n tlata, kter n tlata. Ad naf amedya, atan ad nuc amedya. Akini amedyaz. Amedyaz kif kif, am umezwaru. Amedyaz, kemm a ɣer-s n tergalin? Tict, sent, tlata, rebɛa. Tamezwarut, tis sent, tebḍa-hent yilem. Tebḍa-hent tiɣri tilemt, yebḍa-hent yilem. Lukan ad nekkes ilem, matta ad naf? Isma ma yella nekkes ilem, daha nekkes ilem. Ad naf belli ma d da d ya dduklent. Hayt ulac di tmaziɣt, di tmaziɣt ur ilaq ca ad dduklent tlata n tergalin. Ama lazem a hent-tebḍiḍ s Azmah n tebḍiḍ, tlata n tergalin mgaradent, ad ilint mxalafent, ur llint kifkif, ur zemrent ad dduklent. Alors, d ayt ma d tanya, neg ilm jar ma d da. Am d ya d za. Da d ya d za. Tlata n tergalin. Meta tent yebḍan? Tella aɣra. A. Ad teẓreḍ belli tmaziɣt d awezɣi ad ilint tlata n tergalin, ad ilint mgaradent, mxalafent, u ad ilint dduklent. Uciɣ-d amedya wis kraḍ. Meɣres. Meɣres d isem n uyur. Seg iyaren neɣ seg iyuren i nezmer ad naf deg useggas, ɣer 12 n iyuren. Ayur wis tlata neɣ yur wis tlata, neqqar-as meɣres neɣ mars. Maca amur ameqqran qqaren-as meɣres. Kma d isem n tergalin. Isma ma, ɣa, d ra, d sa. Acḥal? Rebɛa. Ukuẓt. Rebɛa. Ukuẓ, neɣ ukuẓt n tergalin i yellan. D ayt ma yella nebḍa tlata hict. Ani ilm da. Ṣafi, hamezwarut, tis sent, tis tlata, bḍant. Mseḥ ad neqqim-d dima tlata aydin, mseḍfarent. Même si anti ahni, dima ad ilint tlata ur temfahament c. Ad ilint tlata, u ad ilint mgaradent, mxalafent, ur nezmir ca ad tent-nesdukkel. Si d aydin i nettari di tmaziɣt, ma, ilm, ɣa d ra, sent, u nerni ilm d sa. Hada imamek. Isma wayt d amedya yellan di-s rebɛa n tergalin. Ma yella di-s rebɛa n tergalin. Hamezwarut, iḍfer-it-id yilm. His sent, his tlata, uqbel his rebɛa, ad nerni ilm. Ma yella tlata i yellan, nteg ilm zdat tamezwarut. Zdat tamezwarut. Ama hayt isma d lḥalat i yellan nezmer ad nutlay fell-as, u ad nini belli tili daxel n wawal. Daxel n yisem. Ad nɛedda ɣer tayunt tict, une autre unité. Mettahla d amyag. Amyag d lfiɛl. Lfiɛl. Di tmaziɣt, llan imyagen. Mseḥ ma yuma fell-aneɣ ad nari ilm di tazwara, neɣ di tmezwert n umyag, tayta nxes ad nẓer. Ilm yezmer di tmaziɣt, yezmer ad yili di tazwara n ccra, neɣ n kra, neɣ n ca n imyagen. Yani, herbaɛt berk. Herbaɛt n imyagen ttuḥsaben f iḍudan. Yeftin ɣer wanaḍ, à condition, wayt d ccerṭ. Isma, lazem ad tili, ad yili ccerṭ-aya. Meta yella, ad ilin ftin ɣer wanaḍ. Isma conjugué ɣer meta? Ɣer l'amr. Muṣarraf ila l'amr. Conjugué à l'impératif. Ad s-tiniḍ, par exemple, d ayt llant lḥalat. Lḥalat tamezwarut mettahla. Lḥalat tamezwarut, ma zemren ad ɣen-d ucen tugna, ur ẓriɣ ca ma zemren ad ɣen-d ucen tugna tis tlata. Tay f umyag. Ha, f umyag. Imyagen n tict n tergalt. Imyagen, ad naf disen tict n tergalt. Mettahla tict n tergalt. Une consonne. Ḥerf ṣamit waḥed. U ad yili yessed. Tendu. Isma mecdud. Ṣafi, ha-tent-naf sent temcabahent. Sent mmerwasent. Hatan, uciɣ-d imedyaten, yani drus n hni, drus nezmer ad naf sebɛa, tmanya d aya. Ulac kter. Uciɣ-d ayt rebɛa n imedyaten. Ad k-yini čč, ečč. Ur tezmir c ad tiniḍ čč. Lazem ad tiniḍ ečč. D ayt yuma fell-aneɣ ad t-nari di tazwara. Di tmezwert n wawal, lazem ad t-nari. Ur nezmir c ad nari sent ča xlaṣ, u ad nsusem. Lazem ad nini ečč, u ad t-nari. Nezmer ad nini ekk, ekk sya. Meḥsub, ekk. Ekk. Axi ma hni d kker di-s ka d ra. Sent, yesma mmerwasent ca. Mseḥ ma hni d ekk. Sent ka. Kif kif. Ma hni d eǧǧ. Eǧǧ. Kif kif. D ayt ɛadent. Ad nsenṭeq, ad nsusru ilm. Yerni tira yuma fell-aneɣ ad t-nari. Eg, kif kif. D amyag i yellan, ad naf ɣer sent n tergalin, mmerwasent, yuma fell-aneɣ ad nari ilm di tmezwert. Llant tsuraf d ayt. Meta llant tsuraf aya? C'est des exceptions. Yella mani nettaf imyagen, ad naf des verbes i yellan ɣer-sen sent n tergalin, mmerwasent. Mseḥ ur s-nettari ca ilm di tmezwert. Maɣef? Axaṭer tili taɣra, une voyelle, une autre voyelle yid-sen. Ad k-d-uceɣ amedya. Ad k-ini fra. Fra. Fra tamsalt. Niɣ fru, s teqbaylit qqaren fru. Yesɛa fa d ra. D ayt ur nezmir c ad d-nini, ad k-yini, par exemple, ssu. Ad k-yini ẓẓu. Ẓẓu di-s sent n tergalin yerna mmerwasent. Mseḥ u nettari ca e. U neqqar ca eẓẓu. Tanemmirt-nnek Mass Salim, ad nkemmel di tikkelt d-yegguren, ncallah. Luqa nruḥ ad nẓer, yeɛni, taɣnayt, luqa nkemmel ɣer tikkelt d-yegguren, ad nkemmel iger-nnek. Nruḥ luqa ad nẓer taɣnayt-aya, uqin ad nwella.